الحاج محمد رمضان بھٹی صاحب، سردار اختر خان بلوچ، رائے مدثر کھرل، سید کمیل شاہ جی۔ کوڑ ای، کوڑ ای، کوڑ ای قاصد، تبدیلی کر موضوع وچ۔ تیرے سامنے ویکھ یعقوب بیٹھا ہے، میرا سٹ نہ یوسف کھوہ وچ۔ او تاں مظہر جیہاں تے ہتھ نئیں چیندا، شک گھت نئیں کملے روح وچ۔ اجاں اس جیہا صاحب وفا کوئی نئیں، پوری ساندل بار دی جوہ وچ۔ میں اج تائیں یاد اے بھلدی نئیں، تیری اڈی ہوئی پینگھ شرینہہ تے۔ ہا ادݨ شباب دا پہلا ساوݨ، تیں پنج ہتھیارو شینہہ تے۔ جداں جھوٹ کے لیں ہا، ہائی الر کے آندی، تیری زلف حسین جبیں تے۔ تیرا مظہر ادݨ وی بیٹھا راہندا ہئی، تیرے ویکھݨ کاݨ زمیں تے۔ وداع کریندیاں دلبر کوں، دسیں شاعر نقشہ ڈھائیں دا۔ آکھیں ہر دے سجݨ گھریں پئے وسدے، نت سفری ڈھول اسائیں دا۔ کنیں جھکا جھکا آکھیں، او میرا خیر دا پنیاں، کل ولیاں دی خنگاہیں دا۔ جے ہٹݨ دی کار نہیں تاں مر ویسیا، روح بجھی ودا ہے راہ سائیں دا۔ ہائے ہائے۔ انسان خدا دا نائب ہے، تائیں ناں رکھیا رب ناس ہے۔ انسان خدا دا نائب ہے، تائیں ناں رکھیا رب ناس ہے۔ خان صاحب، اسے ناس توں وت کہیں ہمزہ لمزہ بݨے ناس تے کہیں خناس ہے۔ او جیہڑے میت کوں کفن دیوݨ دی جاہ تے لاہ الٹا لین لباس اے۔ بھٹی صاحب، کیڈا کملا ہے راہ سائیں رکھ باہنا ہے، اسے ناس تے خیر دی آس ہے۔ جداں خود ملدے آہے اداں کیوں ناہے ہوندے، ساڈی سنگت دے وچ بدنام اے۔ ہائے ہائے۔ جداں خود ملدے آہے، ہائے ہائے۔ جداں خود ملدے آہے، اداں کیوں ناہے ہوندے، ساڈی سنگت دے وچ بدنام اے۔ جداں ساہ تے ہتھ میرے دوئیں تنگ ہن، تاں دے نہ یار الزام اے۔ تے چلو رنجیں تاں میں معافیاں منگنا، سچ آہدی خلق تمام اے۔ بندہ اتنا ہی تاج غریب نہ ہووے، چٹی سمجھن سجݨ سلام اے۔ تے سردار اختر خان، کاف قاضیا کھول کتاب دسا، ایدوں وقت نماز، ایدوں یار آ گئے۔ آ گئے۔ ہائے، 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 ہائے۔ الحاج محمد رمضان بھٹی صاحب، حاجی ملک افتخار جوڑا صاحب، ملک قیصر خان کلیال، پیر کمیل شاہ بخاری صاحب، کاف قاضیا کھول کتاب دسا، ایدوں وقت نماز، ایدوں یار آ گئے، ایدوں پاک امام اذان دتی، گھنڈ کھول ایدوں دلدار آ گئے۔ اختر خان، ہن دوویں فرض عظیم میتھے، میڈے سر توں پاݨی تار آ گئے۔ دلشاد نماز قضا پڑھسوں، اٹھی ادب کرو سرکار آ گئے۔ ہائے ہائے، ہائے ہائے۔ ہائے ہائے، ہک واری پارٹیاں ذرا، پارٹیاں تے وی مارو نا ذرا۔ زوار رائے مدثر، الحاج محمد رمضان بھٹی، ماہپور سادات، پیر کمیل شاہ، ملک قیصر خان کلیال اعوان، حاجی ملک افتخار جوڑا، چوہدری زید چدھڑ صاحب، ساڈے جناب کبوتراں دے شوقین، ہائے۔ اج جناب ککڑ چوں منگیا جناب، اگوں جناب چوہدری شیراز واہلہ راج صاحب پئے ہن جناب، کیا بات ہے جی، پرانے ذاکر۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، بڑے جناب، زندہ باد، زندہ باد۔ ہائے۔ الحاج محمد رمضان بھٹی صاحب۔ نہیں، اک دوہڑا حاجی نوں اج میں سنانا۔ پتہ جان۔ جی، اک لگدے میرے نوں خرم خان، خرم شہزاد بلوچ مسقط توں، پردیس تے اک دوہڑا سنا، بڑے پیارے محسن نیں آپݨے، جنہاں نال میں کھیڈن گیا باہر، نالے وی اناؤنسمنٹ۔ خرم شہزاد بلوچ، حال مسقط۔ ہاں میاں۔ جی، سردار خرم شہزاد بلوچ صاحب، حال مسقط، کہ اللہ دتے نی، بلوچ صاحب، اللہ دتے نی مکھݨ نصیباں دے، غرضاں دی چوپڑ چنج بہہ۔ تے وسوں رب مشتاق نصیب کرے، چلو سونپ اسانوں سنج بہہ۔ تے تینوں ہٹݨ تے نہ مجبور کریندا، جیویں سوکھا ہوویں انج بہہ۔ ساڈی وطن تے روندیاں نبھ ویسی، توں شاہی پردیس دی کونج بہہ۔ تے محسن توں جدݨ دا ٹر، چوہدری محسن فاروق سموٹ آلیا، توں جدݨ دا ٹر پردیس گیا ایں، اکھیں ستیاں تاں میں مجرم۔ تیرے راہ تے رہیاں ہور دے اٹھیاں، جے اٹھیاں تاں میں مجرم۔ توں جتڑاں چر پردیس ریہا ایں، اکھیں رکیاں تاں میں مجرم۔ ابرار دا محسن، اکھیں جداں دیاں لڑھیاں، وت سکیاں تاں میں مجرم۔ تے جناب حاجی ملک افتخار جوڑا صاحب، الحاج محمد رمضان بھٹی صاحب، سردار اختر خان بلوچ، الفت دی عالمی منڈی وچ تاجر بدنام ہو گئے ہن۔ واہ واہ۔ الفت دی، کمیل شاہ، عالمی منڈی وچ، زوار رائے مدثر کھرل دی، ساڈے بھرا دی فرمائش جی۔ الحاج محمد رمضان بھٹی صاحب، الفت دی عالمی منڈی وچ تاجر بدنام ہو گئے ہن۔ خود غرض کجھ دے سودے خوددار نیلام ہو گئے ہن۔ تے انہاں پچھلیاں 8-10 سالاں وچ دھوکھے سرعام ہو گئے ہن۔ دا اصل جے تاج صحیح پچھدا ہیں، بندے نمک حرام ہو گئے ہن۔